Tu chopun bo amnin humnen hobo kunun mulu ngam ngo amina tok ato, ngo ap amina tok bado, ngo an amina tok mul. Ngo taraso rencho ogo ngo yerkum amina apar taraso yerkum oga haina. Hogo ke ngo go tanam sidogin ke pota ga hada 20 hoga nale hujir 1 hoga nale 17 ke. Hejir 1. Ho pun bo so gomchir tulusam akam go nebe gama. Hejir 2. Ngo nok pun bo atse nam rasupsud nam ru Egypt gada hoga borin bo. Hejir 3. No hok laga ho asa pun bam huma ba. Hejir 4. Doa au to don bo donyi polo takaram ho sechin nak au so don bo. De du hamu iskura lo don bo luji lu tan no kei ga tan no gam no ate gus atu ma ba. Hejir 5. No bulak aga ho dumpo pu huma ba ho bulam huma ba. Hogap ngo no pun bo atsi kanik bo pun bo. Hiungam ye oyem bo ap tu nik nigo ko hotam ong opiam nam go hal mo mugap den. Hujir 6. Hak ma di ye ngam ap din ho ngo gom tulung apa din ham. Hotam lei nam bo tuma nam abia kakin den. Hujir 7. Nok pun bo atsi eminam besam biam ben ma ba. Ho ye muk eminam besam biam ben bom atsi ni ho ni ham ni ha do ma hal bera beram. Hejir 8. Atsi dono alam mugap dari depa to. Hejir 9. Alo bono bon nitain ho no bon mulungam nito. Hejir 10. Hama de kenden alo no pun bo atsi dono alo, ho alam no bon akam nima ba. No la no ko tupe ho no nyem ko ho no nyerang ho no pane ho no tun mi ho no tugu tulu ura ho do babu nyedo nyingam. Hejir 11. Obo alo ho atsi doangam ho sechangam sa silong buluk ura lo don bo ho mulungam punum. Ho kenten al ho donum num. Hogap atsi dono alam hinang bola dere de manum. Hejir 12. Nok an aba mudu se to, ho no pun bo atsi nam geda so sun da jina mano alup si doyu tain. Hejir 13. No ni meng ma. Hejir 14. No ni hunyo behin ma. Hejir 15. No da jojo ma. Hejir 16. Nok dor dopumam no jalo hekiji ma. Hejir 17. Nok dor dopum gumren mam no kebi ma, ho nok dor dopung nyehe ngam, ho mu nyera ngam, ho mu pa nam, ho mu sa habam, ho mu sada mam, ho nok dor dopung dog nam de tu hem no kebi ma. Hoko kebe Matthew pota ga hada 6 hoga nal hujir 7 hoga nal 13. Hogam tu le sege ikam so sab sege to, au ga da tolo don ba nguluk ab, nok dari bo emine koi an nakam. Nok le kungam ham to, au ga da to ninam hab kala no mulu kop nim to. Nguluk lo hem da sam solo ngulam jitaba. Ngulam nimul boni asa ka ngula apa jinam hab kala nguluk nimul kuna manu ngulam apa tuku. Ngulam pokai ka madab jima ba, hab ma te ngula alman bo akho ga yelin tuku. No le punga ha atura ho yuna manar wa jitam gop doke nika. Amen. Hoko ke ba ngulam Ruth ga anyo go nida muna betum den mudo. Ruth mu Moab ga da ho nyam ko akna, ho mu ai amin ne Naomi, Naomi ga nyaga amin Elimelek. Elimelek sili kuna, mu Naomi ga ko tu anya kam sili kuna, mu ga nyehe anya mu laga doban, ho nyehe akin amin na Orpa, akin amin na Ruth. Ho mu Naomi mu nyehe anya benam nunya ngo ko anun sus gis nga hala nale go dohe pa hogam nani atek an abnam ukur nuku. Ho Orpa mu tak kunum ho mu ukur kunum, ho Ruth benum, Naomi benum ngo no alaga uba den, ai no do ke ngo do ke, no pun bo ngo pun bo. Hoko ke bun Bethlehem go da ke kunum, Bethlehem alo bun ej ke ho den ajina Naomi go no, ho Naomi miam benum ngam Naomi hal go yo. Ngo so ke udu ko ngal ho mulu ngado no, ho so ke ukur ipunga lo hokam do ma, hogam Mara hal goto. Hoko kebe alo ko Ruth mu Naomi benam ai ngo aso rongo ampa pata hal ngo utin, ho Naomi miam um nam, hoko mu Ruth mu Boaz ga rongo ho ampa pata unam. Boaz Ruth nyaga Elimelek ga imi ni nam. Ho al ho Boaz mu ne rongo ngam mu kata phanum, ho mu Ruth nyin kapa nam, ho mu nyara ngam tenum, ho mu nyara ho betum nam as Elimelek nyehe nga, mu Moab ga da ho nyam ko, mu ai la mu haba panso. Ho mu Ruth nyin mu ga ngam mikal mikal na, ho mu ngam nyehe na de mu nam. Ho mu mabde Naomi ge bol ko nyaga sikri hoge no Ruth ni nasi dibni no. Ho mu no ge nampom ni ngami go tum go kumna, ho mu sikri tanam no Naomi ge kedam no nadim ni mupalo mu ge nyehe nyol sili bo Moab ge da nyam kwam no kam nadim ni tai. Ho mu sikri binam ho Moab ge da nyam nyol sili bo nyam hamo do gram ho mo ni singa Boaz na ngo jim in. Ho Boaz mu Ruth nyi na kunum, ho Ruth la Boaz bunyi hunyo nami suk ne dok num, ho bun ga ko nyiga ko ak don, ho bo a aminam bun Obed hal bun, Obed David ga nit ne pai rincho.